Ma bune ar bap bune po saba modonot doccho odok. Bucchoj? Doccho po ole iyot dijone pale paron. Ma bo aro bap bo milinei mili 10 jonore pale paron. Hintu jokkene ma bo aro bap bo jokke buro obogi, sokkene se 10 jone se dijonore pale no paron. Oi na ni? Hitte no paron pale? Ami, mui siyonge ami ma babor meye diye hojpana iyeni ekka hom hor goi de. Judi hamakkai ma babor mullogan judi ami judi hobor pedong, tahole tarare duk hosto no dilongor ami. Sob somoi dole guri selongor. Sere sere hoyekko agonde. Bap mare ekkore ela pela goron. Ekka yo sogon no dodon bap mare. Bap ma hoda undo goron. Tobe age jeda. Tomma age jeda. Dole guri sagori guri. Ekko mai ar ekko babe. Pobore emen guri hojpan, se pobonotte mori paron tara. Tara ei jinganibot bedokkani hamorot jadon. Se po sabatte amonotte aide. Se rinani suji guri no ja mone. Hoda jinganibot jabo goi. To bap mare suji no paribo. Senollai bappo janye sarabi ok, janye osodok gom noi ok, mabo janye osodok gom noi ok, mabo ugure bojong bebohar, mabole bojong guri bebohar no gore, bappole bojong guri bebohar no gore. Bappore bor hoda no hoi, sok no biji, sul no made, mane debate no gorede ade bappo loi. Te bappore rag rag hoda no hoi, mabore yo senokke. Ma, bap, teacher-ottun bej dangor. Jemon tui judi iskulot judi jai, teacher-bor hoda judi no sunoj, sokke tui honodin lega dole no paribi goi. Oni? Te teacher-bore do je gai gai ekkan respect ese den oni. Hintu mabo aro bappo sittun bej teacher-bottun bej respectable. Mabo bappore teacher-bottun bej respect dena dorkar. Karon tara jora tara jorbo donne. Mabo aro bappo olode tor first teacher. Jemon tui ikko bhat hacchis. Bhat hacchis, honna sigeye tore? Eh. Agolotte tui duri no janoch lokke te tore ta hattano te duri duri habi. Te na bhat hanagan obbej oi, te na mane duri duri sijanot, te na hor. One? Ei je tui je indi undi je ada di je beror, ada di berotte sini honna sigeye de? Eh? Eh. Jemon tui je hi hoide ei manjoloi je hoda hor, honna sigeye de se hodagan? De mabo. Bekkani olode mabo akke sigadi. Mabo aro bappo. Senollai ei songsarot begottun bej first guru thagur bo olode mabo aro bappo. Mabo thengot tole sorgo, bappo thengot tole sorgo manjor. Sei mabore, sei bappore, senollai Bhogoban Buddho hoide seba pujo gorana, Bhogoban pujo bara. Hale no sidu orohot pujo bara, pujonne bap mar. Te bap mare respect gorana dorkar age, hono lage. Judi mabo bile judi bojong ole, bappo judi bojong oleyo, to hissu no hoi mabore. Te boronso tarare dhormo no bujile, olode dhormo no bujile bojong obo to dogoni. Tai to tare boronso olode hi guribe de? Hissu no honei. Tomma bile papi. Tomma bile hi hoide dhormo no sini. Toba bile papi, toba bile dhormo no sini. Oye no sindok. Tara je tara emba gocchonde. Te tui judi gyani po judi oi, tui tarare dhormogan buji paribar lai se sujukko chance guri de. Tui jokke dharmik obe noi, dhormo chorcha judi gore, to bappoi tomma tara honodin against no obak. Tara aro huji obakke ba ma pubo gom oye. Hittei dhormoganor darai tui tommare hoj pebe de ektal guri, to babare ektal guri hoj pebe de. Tommare tui ektal guri respect guribe de, to babare tui ektal guri respect guribe de. Jini tara deserve goron, ma babe respect deserve goron do oni. Every child should respect to their parents. So, sen olai, tui jodi, mane, tarar olode to huji gen doi olode tarar huji. Tui jendoi gurine huji oi, tara sendoi huji on. Hintu gom ole, positive ole. Negative jodi oi de, negative result jodi ebar la jodi ole, senot se ma babe against on de. Ekkena ole posabai honde, ha, Bhogoban, hi pap gocchong, edokke ma bap lagat peyonge. Jindi mone oi sindi jei no parong, jen mone oi sen guri no parong, jen mone oi sen hei no parong, jindi mone oi sindi jei no parong. Manje ek dok, amone ek dok. Song somajje goja, jindi pai beran, amone bereyo no pai. Se complain ani bebattun milegunor bek thai. Tara bejjonde, jindi mone sindi jei no pare, jindi mone sindi heng guri no pare. Hintu asole ma babe hittey sini hon? Ma babe olode sangadik guri protective. Jodokkon song tara horot tui ele, sedokkon song tara tore rokke gocchon. Hintu tui jokke ekka dangor occhi, tara to tore honna sedok guri nitto topun dine bere no patton. Sen olai tore tara je hono prokare protect guribette sande se asole. Dei. Te tui jodi mane gom ham jodi goroj, sokkene gom ham jodi ole, mane positive jodi ole, tara honodin tore against no obak, tara huji obak, tor se hamanot. Ar je senotte tui jodi dharmik oj, dhormo acharon goroj, dhormo chorcha goroj, gorot bile ma Mongol Sutro sunibar mone hotte mottun. Ma mottun dhormo hoda sunibar mone hotte bile bhante re phang guri aniyon. Ma mottun iye guribar mone hotte, sutro sunibar mone hotte bhante re phang guri aniyon. Ba ma mottun bhante re iyot ek sach siyong hai pale mone hotte gorot. Orthat ekkan ekkan bahana, dhormo hoda sunibatte tommare to obore. Sanye guri di, sanye guri di akken guri pare de, ma babore dhormo chetona bore di pare de. Dei. Mane mone gor tomma dhormo chetona gan nei, to babor to dhormo chetona gan nei. Siyen jodi jagei di parai, siyen o bisal ologoi. Ar jodi nirbano pottan jodi degei di paile do hobar moton noi ar. Senottei ma babore sen olai iye gune hi goron, geni posabagune hi goron, tara ma bappunore babanat bojei donde. Babana bile sole, ja ba babana gorle ja, jei ba babana guri. Mane hodatte hoda ba bile jeban ikkunu tui mo sidu eccho soro mone hocche. He, tumi ikkunu mo sidu eccho soro mone hoyogi. Te ekdino do babana no gocche ode thene pela. O, haje bile hotte ba je Sumonjyoti bhante di debonge, soro mone hocche. Hittei, haron tui hor bacche Sumonjyoti bhante sidu soro mone ole babana guri paide. O, te jokke soro mone lage, tuiyo golle babana, tarayo guri pela babana. Bile hottun soro mone obar mone hotte, je soro mone oye ba. Jana obo na, gai gai hotte to, gai gai sik sik to, tole jena ba. Tole gelo ta aram obo de. Posabai senokke donnor mane gom hamotte request judi gorone po bap mare. Bap mai na hoi no paron. Hittei? Tara ma bappunor monani ni etto dangor posabatte. Posabatte ma bappunor monani etto dangor. Gom hamotte tara ekkore na hoi no paron. Je hoi sen pande do posabat. Ano degoj ba bike loi de ekkan, hala loi de do. Mobile loi de, hala loi de do. O. Othoso onekko manje se bike-koi poran arelak. Onekko manje se mobile-o jingani nosto gollak. O, hintu je mane ma babe hoj pai hinelai mana guri no pare. Jen mage sen de, jen mage sen de. Te tui sot jara gom hamotte judi hole, te sokkore sujje bajje godo de. Judi piri tele mane obo do. Aje no tangole do oi no pari. Oni, te toro mane sen request guribar rakke dole time-o sabor gudi ai. Hokkene onek dol obo. Jokke bagi do request gore to no obo do. Ani hodagan. Ei siyen online olode noi. Iyen mane nabile bana tore siyen noi. Bekkun to prottekti posabatte sanye ona dorkar. Nijor ma, nijor bappore dhormo podot anana dorkar. Punyo hamebar sujukko dena dorkar ma babore. Jahate te mane ekka dharmik oi pareni hono. Mabo babo, mabo bappo mane dhormo chorcha guri guri punyo ham guri moi. Hono te sorgot jebar ani hono. Sorgot jebar haman hono, oini hono. Te sen gora obo. De. Hittei ei songsaranot tui to jonomoton bhabanagan oi olode begottun bej dangor gift an di paribe de. Bhabanagan oi olode bhabana sikke guri judi goroj, sokke tui tore tui adjustment an tui ani paribe de. Ei songsarottun dugo, ei songsaro dugottun mukto obar pottan ekmatro oi olode bhabana. Bhabana judi no gurili, dugottun mukto obar hono ari nei. Ekmatro bhabana olode dugottun mukto oi jebo. Mane? Dugottun mukto ona mane? Hi sen? Ha? Ha. To get rid from all kinds of suffering. Bujile? Tui judi no bujocche oi, mane mo hodani judi no bujile, mane question judi goroj, mui tore sen mane bangi di parim. Tui bujchoi? Mo hodani bujoj na no bujoj ekkano? He? Aro, aro sacche sen ekka no bujocche dokke lagede. Judi no bujile, pijor guri pariba. Je hodagan no bujo tumi, se hodagan pijor guri pariba, mui tomare sen iye guri dim, explanation guri dim. Te ole je hono hodar ekkan explanation ekkan thai do. Explanation guri dim, judi no bujile oi de. Bujchoi? Te sen olai bhabanagan olode ekmatro dugottun mukto oi de pottan. Te sen hamakkai guri mane ma baboro sigana dorkar oi. Prottekti manjor sen sigana dorkar, ma baboro sen sigana dorkar. Buddho dhormo mane olode bhabana se. Bhabana no goroj mane tui Buddho dhormo ejo acharon no goroj. Tui bhabana no goroj, tar mane tui ejo Buddho dhormo acharon no goroj. Bhabana gocchoj, tar mane tui Buddho dhormo acharon gocchoj. Buddho dhormo mane olode bhabana. Hittei? Haron sorgo, ecche hi hoide norok, tijjokul, osurkul, peredokul, ei je jokkani age, Buddho dhormo sindi jebatte noi. Buddho dhormo olode ekmatro nirbanotte. Buddho dhormo palai di nirban pebatte. Nirbananotte olode Buddho dhormo, Buddho dhormo acharon gorode nirban lab guribatte. Haje sei nirbanan lab guribatte judi sele se manucchunottun hamakkai guri bhabana gora puribo. Ekkan guri pot bana bana nirban obatte. Dugottun uddor obatte ekkan guri pot, sei pottan olode bidarson bhabana. Sei bidarson bhabanagan sen olai compulsory gora puribo. Bego sej jonmot otte oleyo punyo hamade, hamade, hamade tui punyo loi boron oyoj. Hintu je nirban no pebe, bhabana no, jono pulon sam no gore. Tui jemba punyoban ode sat, ogatore dan gor, siloban o. Jotokkon song tui bidarson bhabana no goroj, je nirban no obe. Haje nirbanan pebatte hamakkai guri bidarson bhabana gora pore. Te se bidarson bhabanagan nijeyo guribo, ma baboreyo senotte sigebo de. Sanye guri jokkene tui paribegoi, ma babore dhormo podot ani jokka paribegoi, sokke te ma babor rin sud obode. Ene bade sud obo na. Senotte Bhogoban Buddho te ta babore morotte lokke yo mane bichonot tare dhormo hoda hoi de udi. Te ta mare sorgot, ta ma jeye, sorgot jeinei je sidu agegoi. Ei se sorgot jeinei je ta mare uddisse gunori sidu dhormo hoda hoi de udi. Ta mare se iyottun mane bajibatte, nirbanot anibette sidu dhormo hoda hoi de udi ta mare. Ei senollai Bhogoban Buddho te emba mahapurush jone, emba iye one, hojjono iye de ma babore obohela no gore. Te hitte no gore? Haron ma babo gunan Bhogoban Buddho dole guri hobor pai. Are ma bab do no sinonde, si iye jara dhormo no sinon, sigune do ma bab no sinonde do. Jigune to mane hi ho bana iyan thebo. Education ane sini no sigey do. Education a jodi sini jodi sigey do bile nei, ecche iyede bor bor sohorot, bor bor townot bekkun educated manuj. Sini honodin iye no, orphanage no thelun do. Old home, old age home no thelun do. Jemon ecche London, America dokke jagat old age home age. Hitte agede, manujon theye no thele. Tara to hi posaba nei? Agon. Hintu posabai no palan na. Posabai no palan. Jodi hamakkai jodi education an se, education jodi everything jodi odo, tahole sigun do bekkun educated manuj. O, tara hene ma bap no palan? Hene sale hi hoide iye thoban do? Old age home-ot theban do tara ma babe? Sigonottun duri pale tuli ani ani se pobore dangor digol guri guri. Ikko se pobo tara pale no pare. O, mone hole doccho po tadok, je pale no paron de, old age home-ot padan de bo. Te jemen, ei hi hoide, ei India do sinokke do. India do, sanye ikko no, India do ikko old age home age. Othoso posaba bor bor sagri bola on, educated on. Je hi hoide, ei ette bande tara ye. Old age home-ot bande ma babe. Itte, karon education-ottun se jinisani no ejede. Dhormogan lagede ekmatro. Je manuccho dhormogan buji, se manuccho te ma babor gunan bujede, ma babor meye diyegan bujede. Otherwise, bagiyune bana olode ma babunore use goronde life-an settle guribatte. Mui honge ma babore mane use gorana sini. Life, nijor life-an settle guribatte. Tobe na bile tui to bap mare no palor, to bap mar dukko age na. Tara je huji tara. Tara tatte honodin bojong kamona no guribak. Rag udibo oi. Ma baboy more ekkayo iye no gore, gurutto no de. Mono duk obo oi. Tara aro. Hintu ontoranottun je no jebe, se tara hojjo gore. Senotte songsaranot begottun bej oggor podot, mane begottun bej dangor ijebe ragana olode mabore aro bapbore. Onyo jonottun bej mabore aro bapbore bej bej bana. Bujile hodagan?